Daina khani bubli bo gamakha, sain bini khajama bo sain jang jorokha. Hello guys, welcome to my channel. तो आज फिर से वापस आ गया हूँ मैं आप सभी को मेरे तरफ से एक छोटा सा वीडियो दिखाने के लिए। Oh, blogs, video sabi rokon blog ha Hindi jang sele jaokha, Dimasa jang selema. Dini ang phaiba khau lining, jini nokhor ni bagan ora ha. Grau de, ibu mai thela. Ibu jini ibu ja, ibu ber la kuai le phala hamya. Odebani era ha hondra kai mane skang ha khe jing yaukha. Ode duha phir ulini khe skala gidip dipani. Ai sipia, bujo bukhro juriya se se, odebani duha hasobra lago, jengrang grang chegrang gijin bo adam boni go. Duha khe kosong kosong ne mus type ili roma. Odebani ni video la hamba lam nang ya, sikhabo duha video phai lo khobani. Kisa update ja sana, update jaya. Kir ka jong to ja thang do, odebani. Jephain ba, skala doang, dia hakon ma. Ebo tu ke, type phalama. Ini lo khon ma, iya skala. Ekdom bara bani, sale bakra ya hamsi. Ang ning ja sale khna phini hamsi. Ka ki ayo bo mut nagar usha ma. Basain bo daina khani bubli bo gamakha, sain bini khajama bo sain jang jorokha. Basain bo daina khani bubli bo gamakha, dong basi sauni nani bo A few moments later. Dini la haba garmakha, odehe dini ang hakon yaba khrip jangla tangsu slai de mila phir kha. Dini de gabang bosna khonya, mithikha de. Dana phrang la ikhe ekdom jakhwa kansa grab grab khana da, khujar wai da da bolsa ma dana phrang la. Ode dini ulini yungma lamphunai bala sining. Dana bra hakon phaiba, ya ulep rao mansi ning dina naiphaiba. Odebani, dini kene khonya tangsu sing jama kho. Ode duha de ang lining program sini. Jini sondon bagan khe, sondon beli tiga dia. Masih sama beli di dia, ya sondon. Sima sima beli di bagas rumah kasar ya, bukan si komor da sama sama ja pronom sondon bufang khe. Ibu jakha sondon bufang. Ijine dong dong bala, ijine dong dong bala, sikhabo ujine dong bema sila, dong bema sila kabo ni phila. Era laba kaba phang de phang nang, phang si, ode phang si, ode phang si, ode jinu bo saya era era nang, jinu bo, eko hati orang ning jinu, ode ijine ja la kaisa ma, hondra phang sake kaisa ma jinte. Ojona rala goi bagan jabkha, ode ibija sondon bagan, kija sondon bagan. Ojona goi bagan, ode kija sondon phang, sondon bagan, ode jini basaude hondra bagan. Ode khaima nunggu ba khustang ba saina bangmal bangmal khumu, sikhabo lining malai dikhlai re sang lamuk khlaiba mijing dubani, duha de lining bol jigmane thangma. Sai mudam man haba garkha. Bol bo malai le blai balai nya imbala, sikhabo tani practice dan somthai dan ning khaikhala hamra odebani. Duha de bol jibon hamma. Sikhala jini video khang era ning. Thek thek kla.